Tisaɛ, aḍu tiɣurdin. Wrri tiɣurdin. Balak ɣ uɣaras. Itti gis. Balak. Aḍu tiɣurdin. Aḍu tiɣurdin. Wrri tiɣurdin. Uya ɣaras. Balak ɣ uɣaras, kiyi. Nniɣ-ak nkr. Bi. Kiyi, mad-ak ism? Simɛan ulqayrawan, a sidi. Matti s ɣid. Bbiyat izakarn. Hi, asi ɣwad. Yallah ar zzigiz. Aḍu tiɣurdin. Nniɣ-ak aḍu tiɣurdin. Ajjat. Aḍu. Wrri tiɣurdin. Ar akk fllak nalla, siditnɣ. Ar akk fllak nalla. Hak ad tsut. Hak ad tsut, a sidi. Su. Su, ya siditnɣ. Wa yst Urucalim, a flli ur tallam. Af tallam d ixfawn-nnun d tarwa-nnun. Acku iɣ a itjru mayad i uzqqur ibzgn, ma ra ys za ijru iɣ iqqur? Ak iɛawn Rbbi. Rant zad aɣ jibni. Allat ṣṣlib s uflla. Ɣfr-asn a baba, acku ur ssnn ma ad skarn. Yak ijjnjm wiyaḍ, maf za ur ijjnjm ixf-ns? Ya, jjnjm ixf-nk iɣ tgit Lmasiḥ. Ggz-d ɣilad ɣ iggi n ṣṣlib. Ml-aɣ yat ɣ lmuɛjizat-nk. Wanna ittyagaln f ugjdi, han inɛl-t Rbbi. Taguḍi tga zud ssif ifarsn, lli ra ikcm ɣ ul-inu. Taguḍi-ns ra tg zun tazzit, ukan tkcm ɣ ul-nm. Walaynni max? Max ur d kiyin a igan Lmasiḥ? Awa jjnjm ixf-nk, tjjnjmt-aɣ didk. Izd ur a tksuḍt Rbbi? Hati yan lḥukm a kullu fllaɣ ittutn. Walaynni nttan ur iskr kra n gar. Kti-d a Yasuɛ, iɣ tuḍit tgt agllid. Fkiɣ-ak lqul-inu. Ɣassad ad didi tilit ɣ ljnnat. Lliɣ ɛlayn tuẓẓumt n wass, llasn ignwan 3 tassaɛin. Baba, gr ifassn-nk aɣ flɣ rruḥ-inu. Timuɣra i Rbbi, ur gis ckk is iga ɣwad wad iṣlḥn.